Badapatan lagi lawan ulun di channel Papadahan dalam Budaya Banjar. Kaya biasa jua, dalam video ini ulun handak menyampaikan papadahan-papadahan urang tuha bahari. Yang mana papadahan-papadahan ini tujuannya adalah untuk mendidik anak cucu kita supaya menjadi baik, baik dalam lingkungan keluarga, baik jua dalam lingkungan masyarakat. Nah, sebelumnya ulun handak menyampaikan dulu ucapan terima kasih lawan bubuhan kula-kula, bubuhan dasanak-dasanak sabarataan, bubuhan pian-pian sabarataan nang sudah menyaksikan atau sudah meitihi video ulun ini dari nang awal sampai nang akhir nang ulun bapander ini nah. Ulun ucapkan terima kasih. Namun di sini ulun padahkan jua bubuhan pian nang balum mensubscribe, mohon disubscribe akan. Nang belum melike, mohon di like akan. Apalagi nang belum men-share. Men-share tu apa gerang jar? Men-share itu membagiakan supaya video papadahan ini tarus bakambang lawan banyak nang ingat lawan papadahan-papadahan urang tuha bahari. Papadahan nang handak ulun sampaikan ini temanya adalah papadahan yang hidup di dalam lingkungan keluarga. Papadahannya tu babunyi, "Nak, kalau ikam hidup, jangan manjuluk sarang karangga." Ulun handak bahas dulu sarang karangga. Apa gerang sarang karangga itu? Sarang karangga itu, semut kerangga itu biasanya punya sarang di atas pohon. Nah, kemudian di sarangnya tadi diambil, artinya diambil telurnya, telur kerangga tadi diambil dengan cara dijuluk supaya jatuhan atau di apa namanya, disangga dengan suatu wadah. Jadi telurnya ini diambil untuk gasan maunjun. Nah, maunjun dapat iwak. Nah, kisahnya kaya itu. Papadahan nang bunyinya jangan manjuluk kerangga tadi, sarang kerangga tadi, maksudnya atau maknanya adalah gini. Kita hidup di dunia ini menjadi sukses, menjadi jar urang tu makmur sejahtera. Jangan sampai kemakmuran kita, kesejahteraan yang kita dapat dari kesuksesan kita tadi itu harus mengorbankan orang lain. Itu kada boleh dalam budaya Banjar. Artinya berdiri di atas penderitaan orang lain kada boleh. Nah, ini maksud dari jangan manjuluk sarang karangga. Mudah-mudahan lewat video ulun ni bubuhan pian dapat mengambil hikmahnya. Bila ada kesalahan, ulun minta maaf. Mohon maaf lahir batin. Kita akan lanjutkan di video berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di belakangnya tiga.